Teñado, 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 teñado. Manomai tite anga eñeñonani, eñeñonani, eñeñonani. Ñao ba aweka weka ñowo gokimpa, boti mono baobo gokimpa. Anga ine go omede, gote gomonga, gonana gongeninke. Boti maniñomo bito a ongoe. Ongoñomi tenonke kedapa, tenona yee nangi tenonte ankedaimpa, geñenamai i bito. Anga wedinke wemo eneme go tome tite nano wewado gongente ne, gongente ongoñonani tite na, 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 a pongatimpa, poño bao ete nangi poni. Tite inte ana maniyede tomenga geñente wedinke awa kadiwoka ei wai wokenga. Wepoka badinga ete tite dobe ño kete pogodo ponte, boti eyomono ongomi? Añonga de. Diye tika ginte wen kemona abipa gobi. Boti ña. Boti eyomono ongomi? Piyonga ino aweneka o anga. Boti geñenamai i antabopa, kinante geñemi? Boti tika ginte wen kemona abi wemi emo wei anga weñonga. Boti bito geñenamai, tite dobe wenonte ño kemonapa, geñenamai i. Apenebo eñe bito imi. Bi menkida biyone tono bei bito imi ongonte eninke woo titeboga gotodona wogote. Emetenga woo pontodonga woo ponte. Emetenga be taka wogote. Wogote. Epogame bito imi keke kedapa. Titebo manomai wente tome titebo oñoñomo tite yabe woo gotodonga emete goka. Emetena bete, emetena mena. Emete mena, mena, emete be mena gokena, tite oñoñonte. Tomenga waoka inga yao woo gotodonga, emete be tada ponte. Be tada ponte kedinke giyanga ke, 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 ke wiñenga ebano baka manomai bayonga aye wogotodo. Emete woo, woo, wogotodo. Emete wopono keyona ide wedanga poni bayonga onompoka bei ongonte eninke woo gotodonga ononeme nae ñongeñonga wete waka woo. Ononeme bei ongon woo, waka ononeme bei wogotodo. Emete wogotodo. Wogotodo keyona wiñenga weme keda edewa. Giyanga ebano eñadinke inga baka manomai baka ininke tite inte tome inte ei ñanente mimo kado. Ontawe ñene ontawebo kawa ño wiñenga inga kedani ñongeñonga. Titepe be ante pede godonani titepe ede meona bedinke namo keka. Diye iñana epa pede godoñona anodo a a weneka. Ebano kete kewenginga ñowo? Kino kemina kewenginga? Boto wenga baka engimo ante wepoka weka wedinke, geñe tadete pomoe. Iñe godona geñe dobe tadete mamo. Geñeme pede godona. Tao, tao, tao. Ee, geñe wa bekampa. Geñe tadekina. Geñe tadekina. Titeke wepe inke geñe anga. Bete inke bete. Diye teone bedinga adobai namo kedeka. Namo kedeka wedinke, ba ñowo namo kedekampa, kiano engimina? Kapamo wote ente poeda. Kapamo wote ena. Kapamo mamo. Ei ñate bado ani pede godona. Kapamo diye tao tao kapamo waponi. Wao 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 kapamo winani. Panone bao inkete kapamo angatimpa meñe. Manomai ante godona bete inke beka ininke, dobe pikenga baka ininke wapankade. Wayomo bao, ide pikenga bayonga wayomo bao, wapankade ñononani. Ñononani ede wante iñomo meñe wenga ebano peka, wante inamai dobe peka. Kewiñonani. Kewiñonani. Inga kewiñonga wiñena ye, ye weda ininke dobe mamo pone a. Kina iñomo ekano wenga ingata? Yetimo pone angatimpa. Yetimo ponte ñenenga ingante, meñedemo pone a. Meñedemo ingante ñenenga de yetimo. Maninga yetimo ponte, bito iñomo wiñenani ye, ye wedani webo ante. Inga bito wabano eninga. Wenani wabano wedani eñemo anga. Boti bito wiñena omepobi kewente pomi, añonga. Mempo boto wenani okiyena mena, ongiñena. Emempoke inani boto wenani be tate pongabopa anga. Maninanito wewenanipa ante yetimo pone ampa. Baane ate ode tenomona ente goe. Baane ode tenokemonai. Baane dobe ode tenonani. Tenonte bao odemo gokemoni ente goe. Adiyomonke onokamo waka, waka onokamo, wa onokamo ente mongenani mamo odemo yiwa poni mempo iña. Boti mani bito oko ini? O, boto oko intapa anga. Wiñenani ye tededani. Tededani ininke iñomo mamo adoyomonke oto ke obi da wemona ente goe ana ao ante oto wao baike meñe o da wente enganke. Mongente ponga nano wenani kewiñonani. Dao dao po owempokete ani kete gomo, ee bada mempo ininga pongampa. Ee, meneme impa mempo ponginga anewena. Tomenga mempo mongen ponga. Giye odenkato mee mongenga mamo tee. Tomenga tapa onge mamo gede gopa tono dawa tapa goto wingate ño keka otowa ñononga. Kengi enomi kenae. De, tedamo gidinke de, ami wewemonipa. Ino godimo pomopa, enomi kena ate apenebo eñe anga ao ante. Kengi enona kena ininke baane. Kene bito yite goga kowañe adebe be wewemonipa, pede bekete ante keyomoni ade kowañe ke wemoni. Ate pomonae, nano menkida go gogente. Gomo ayona kowañe be ko. Menki, kowañe aye be ko wemona. A, ponomida tenomoeda tapa ñi kete ente goka. Mina gobe ne maniñomo pongente aeda. Amina tenomo aeda anga ao ante. Gomo ayona tapa nenga goga, gomo ayonga kowañe be ko ininke go be koño bae. Diye kowañe inga onomeka poni gawai. Woo po tomenga weka tapa ne bei enga tapa. Bei okonte enga. Ina nano menkida wa. Kinante menki manomai boo tenonga tapa adodo pongonge enga wae. Bei okonte kowañe ente poeda. Aye baane kewe inte menkida, weñeda gate webopa, bao, weñebi gabo pongimpa ana ao ante. Baane iñana, boto tapa mani gampoda bito toniñada ina ami eñenae. Gampodamai. Boto goto winte goke oñongimpa. Bao, awe yite pongi añonga. Mona oompa winga ke kontamonapa okone ana, nana gemenkate wenginke. Ana ao ante. Aninke okone kontadinke. Menki angampa, boto tikape gintiwe kewente pomo amina. Boto ki gampodamai inke minaimpa. Onto wa goto winte ño kekama. Ao, oompa winga kontamona ana. Manei gokina gote ome nanogenga bao te te weñeka. Ome poko onge bao onge bao ininke okeme poñonani. Ina tomena okone kontadina oompa winga konte wedinke. Ate pontamo kowañe ebano ñowone po, adodo go kowa ayona kowañemo be ko. Nana gemenkate wenginke bao. Menki tapa noo poni keta. Ñinonte tenomo weka tota. Yenkame ñi kete enake go gomo ayona kowañe be. Aye kowañe bae kowañe tenoñona kowañe inga okeme waka inga te gameka waka inga ñawei. Too tapa weñeyonga tomeñomo tapa go wenkai. Tomenga giñai teña kowa ayonga tapa pedegopo bei okonte kowa ayonga wepenke. Kowa ae, tapa wepenke enga pone gongempa, mino toniñadake gongena tapa. Dobe antabopa, boto tapa ñinonamai antabopa, dobe pongempa. Ponomi me yite wemo go ante nanogena pina. Okone gote akimpa. Tapa bei okonte enga inanike okone poñonani dee. Oompa nana wingate godinke meñete ño kedai. Kewene wabano kedai, gote akimpa. Diye gomonga tono pomonga wente, ino kowañemo wente. Maniyede nano toniñada kaa wete, ponomi ao mente wemo go, mamomi kete gemenkate wenapa ante. Menke keda, mino ao me ñomi mino imi gedomenka wenke mimpa anga. Pinte bao ente mamo ño kebi wente wemoe ante weda, onge mamo ño waka inga mamo ño keka, ontato wote daa wena. Wente kaa wete, bito ente pomi kete gemenkate wenapa, ponomi ao memo we ante tapa pinte menke keda pininke, ao, ñowo boto inte mamomo gemenkate wena wemipa. Boto yekene godinke nano wena ina, bada pina ñowo boto okeme gobopa. Gote ayomina pawenka wa wa a ininke, wa ininke ta kowa ayomina ontokado ode onobodenka owo enke minaimpa. Aye kente wewente ta kowa ayomina pawenka wa wa a ininke ode onobodenka owo enke minaimpa. Ayomina de, pawenka wa wa a ininke ta kowa ontokado ayomina de. Ino emo ao nedo mei dike keyomoni kamo wamonemoni. Kenke monito imoni ketapa. Maniñomo emo ao nedo eibo ininke, ade kenga weimo edonkete mamo iñomo ontokado kebo ode engimina, de angimpa ante apenete gobopa ante abetawe goka. Yee, adokanke mempo ante ponenga mempo miñe gobopa. Yee wedinke pogodo tao mempo miñe gokete pogodo yee we taoyona. Abetawe maniñomo godinke diye tapa nano mempa nente gedegompa tono dawa tapa neni. Diye tapoñonge naeme ebano yee weda ante dade eme monte dade eme kowa gopo gopo goka. Yee mempo meñe bate gokampa, yee nano wenani weyonani. Ebano wedani ante naeme pomonga, naeme pomonga, gane goka. Wegadanimpa, wegadanimpa, wete ione angantapa ante ayona baane tao kowa, ye ode onobodenkabo owo. Mempo dobe mamo wodonimpa. Meñe badinga inte mempo mamo wodongampa ante, badonga batabopa ante tedeka abitapa ana mai. Aye waone impone weyate, meonadoke weyate ta kowa ayona ode onobodenka owo. Mangi kente kewena inte pawenka wa wa a tao kowa ayona dee. Aye baane pawenka ñowo ponte tanokampa, tao kowa dee. Mempo emo ao nede eibo iñomo ade kenga wenka, nano anonke kenga wente de ampa ante nano wena wegadaimpa. Manomai dodani apenedani.